Mahiza tu, ci Ising kaku, i Cupuay ku luma' nu maku, na i Cupuay lecuhen. Haw, nikatinengan nu maku sa, wawa henay kaku kami. U sasabaay kaku nu calkakaan sa. Mikuli tu namin ku kaka, micudad tu namin ku kaka sa. Ladayen aca kaku nina aku tayza i buyubuyuan, i umaumahan, pasubana takuwan. I sienaw, ayza sa u kasipawan yo saan. Waw, ku sienaw. A mipaw tayza i umaumahan, i lakulakuan. I kasipawan haw sa u kasienawan. Haw. Nika, ya mahiza u paw kiyami haw sa. Inai' tu ayza. Haw, i sumamad sa, i dawa sa, i mamin mitabi sa tahkal tu kiya mahiza u paw. Haw, nu, u kamu nu maku ayza haw, namakayza i sadingsing. Kasienawan hang, namakayza i kasienawan. Mamin mitabi sa izaw tu ku paw. Haw, u paw hananay sa, alaldahan kiyami mahiza u wasabi nu hiya nu Dipun. Haw, i kasienawan sa u kapahay a lami nu mita kina mahiniay. Haw sa, u nu kasadingsingan a lalamian kiyami haw, u nikatinengan aku sa u palingad hananay kiyami. 林投 han nu Hulam. I tawya i kasienawan kiyami haw sa, tabaki ku hiya, ku puu' niza nialaan. Anu u lalud sa apuyu', u nu kasienawan sa tanaya' sa. Ha matineng kaku, wacawa nu maku haw. U matinengay milami tu nu mita u hiya, u Sakizaya. Ladayen kaku niza tayza i kuan ing, apal kiya alaan tu hiya. Talaka kaku matineng sa, alaw, nipasubana nu babalaki nu maku i sumamad sa, caay kalecad nu babalaki sa anu silawad sa tayza tu milami kiyami sa, alaw. Izaway tu ku katinengan nu maku sa, u kasienawan sa tanaya' ku ya mahiza u hiya, u dungec nu hiya kiyami, nu hiya, nu palingad, haw katineng tu haw. U kasadingsingan anu tahkal tu ku mahiza u hiya kiyami, u kilakil, 構樹花 han nu Hulam. Ya mahiza ya lulang kiyami haw sa. Sihci tu tanaya'ay sa u tama kuyzaan. Haw, ya mahiza u sihci cinta sa u masamamuluay kiyami haw sa, u tayna kuyzaan sa ana. Sa nika u kamu nu hiya kami nu Cupu caay kalecad ni. U kamu nu Cupu haw, mahiza u tanaya'ay uya kilakil 毛毛蟲 sa, u tayna sa ana. Sa, apayawan sa anu kapahay tu kanen sa, palamlen tu hiya, tu hipu. Nika katineng mikilim tu hiya, tu alaan tu kilakil. U kilakil kiyami haw sa, amana piala tu i tepalay nu zazan. Anu i tepalay nu zazan kisu, nipelu'an isu kiyami haw sa, melawen han kiya lima nu misu, lumeni' sakihay nu hiya, nu 灰塵, nu hiya, nu cidusiya kiyami haw sa. Amana pipelu' tu mahizaay haw sa, pikilimi tu tayza i hiya, i cucudananay. Haw, tawya kapah ku hiya sa. U kamu nina aku i sumamad sa, anu tahkal tu ku hiya, ku kilakil sa, tahkalay tu ku mahiza u aci. Ay, tatenga' ni. U tineng nu babalaki haw, u benek nu babalaki sa u nananaman nu mita. Sa sibalucu' sa kaku itini i Tawenay a hiya, 部落大學. Sa na i 107年, tawya malingatu kami mihiya, misulimet tina mahini u cudad. Sa nika u cabay nu maku sa, u sulit ini kiyami haw nu 阿美族植物調查 sa ana sa. Nika izaw ku nu mita u Sakizaya. U nu Sakizaya kiyami sa, tacuwacuwa kaku mikilim tu tademaw sa, ay, cuwa mikilim itini i Tuing sa kaku ma. Taluma' kaku i Kalingku yo. U Kalingkuay tu a lalumaan ku matinengay tu hiya, tu mitesekay tu nikatineng tu nu mitaan a hiya sa kaku sa, taluma' kaku i Kalingku mihiya, mitengil tu heniyan. U mahiday u hiya kiyami haw, caay pakamelaw kita tiya mahiday u canan kiya. U kamuwang. Matineng kamu tu kamuwang? Haw, nika bangsis ni kiya mahiday. Mikilim aca tu kapahay a hiya. Ina teng han nu Hulam kiya mahiday u kamuwang. Haw, ya mahiday u kamuwang kiyami. Anu musalami kita tu kamuwang sa, lutluten, patahkal tu hiya, tu ngangay. Sa, milet satu mahiday ya muwa kiyami. Ya nika ya muwa kiyami sa, nipalumaan tu nu Taywan, matineng tu muhiya mukan ma. Nika ina sasakamuan nu maku tiya kamuwang kiyami haw sa, i buyu-buyuan. Anu mauningay ku nanum sa, caay katahkal. Sa lutluten mu hiya musalami. Lutlut han patahkal tiya mahiday u salang nida. Sa anu musalami sa, palamlan nu maku tu hiya, tu hipu. Haw, asu' yo. Haw, a tanemen namu mikilim tu mahiday u ya kamuwang. Ya kamuwang hananay haw, yadah i titaan i hiya yo, i Kalingku, i buyu-buyuan. Haw sa. Ya nikingkiwan niyam tina cudad kiyami haw sa, min maala niyam ku cana-canan a hiya, lalangawan han nita ku ciu haw. Haw, ya mahini a lalangawan kiyami sa, idaw ku, anu pasubana' kaku tu nu dadac. Haw, u dadac nu mita, namahica ku dadac. Nanu adidi' haw, ya pudac nita kiyami, sasalamaan nu niyam adidi' henay, tengtengen muhiya kami. Haw sa, anu silucuy han kiya mahiday iya kiyami 檳榔花. Mahetik kiya papah sa, kapah sa satabun. Mahetik kiyami haw, amana acaki yo. Haw, maacak sa, catuka hiya, anu mahkahetik sa, ala nu mita. Ya papah nida kiyami, ya palu' kiyami sasapaluen. Sa kapah sipasubana' nu mita tu hiya, tu 石頭火鍋. Haw. Ya bungid kiyami, bungid. Matineng kaw tu bungid, Mali haw? Da, tatenga' Mali haw. Sa ya dadac kiyami haw, u dadac wawa henay kiyami haw sa, sipacakay han kiyami sa dadacan mukan ya. Anu katukuh satu i sumamad kiyami haw u babalaki, u babayian tu yo. Sa pawali han kiya dadac sa. Ya dadac kiyami haw sa, suped han tu nu nimukan. Mudadac sa. Anu dadac sa, hini mutuktuk. Na idaw ku mahiday u tatuktukan ni bayi nu maku i sumamad. Idaw haw, tuktuk han kiyami haw. Mica kisu bayi han aku sa, mudadac ku babalaki. Saan mutuktuk da, uniyan kiyami haw sa, ni nga'ayan nuheni, salami nuheni kiyami haw sa, tawya idaw ku dadac sa. Ya bungid hananay nu maku sa, maacak tu iwe ida i pabaw kiyami. Maduhem cinida sa mahetik, bungid han kuyda. Haw, ya bungid han kuydan kiyami haw. Ya i tebanay kiyami sipasubana' aku, mapawan kaku tu patayni itini, malakazali. Ma tiya u wawa han nu maku pasubana' aku wawa. Haw sa, kapah sakazalian yo. Sa u tumatus hantu haw sa, u lalengac kiyami. Kapah misanga' tu mahida u ya u cana-canan papadengan. Haw, mahida u 茶杯墊. Pasubana' kami tayda i 國中原住民知識體系 hanu ya, nu itiniay u cana-canan tu mahida. U kamu nu maku tu lalengac hananay kiyami haw sa, pasubana'an. Ina papah, kapah sipasapakcangen nu hiya nu Sakizaya, hican miala tu papah. Ya hacin ida kiyami. Sibalu haw, sibalu, kapah kiya balu sa hiyan yo. Anu caledes ku demiad kiyami haw, i limaay a bulad kiya, tahkal tu kiya hiya, kiya balu nu hiya. Amana kapawan haw, pasubana' naku kamu. Ya balu niya hiya kiyami haw sa alaen. Ala han sa, sangasiben i nanum. Sangasiben nanum sa, palamel han tu tu hiya tu ningmung. Sa palamelen tu hiya tu adidi'ay uneng, amana ka hiya ka sicedam ku nipahiya sa. Padeng han tu i pingsiang sa. Tek ku nika asu' yu, bangsis nu hiya niya balu kiyami, bangsis nu kiya, bangsis ku papah, bangsis ku balu. Ya mahida u heci kiyami, anu masaheci tu sa, i sumamad kiyami, namalasapayu ne. Anu maadada ku bili, mabasal haw sa, wida ku sipakan ni baki bayi nu maku. Na tatenga'ay hakiya sa kaku yu, u mahiniay sa ana. Melaw sa tu kaku ayda tu nu hiya kiya ni wangluay a hiya kiyami haw sa, ah, tatenga' ne. Da, ini waca ku nikatineng nu babalaki nu mita. Da, u tatenga'ay ku babalaki nu mita, matinengay tu sakaudip. Da, matineng tu hiya, tu panu nu hiya, niya lalengec malasapayu. Antu ya kilakil hananay nu maku kiyami, namitaneng kaku yu. Aydaay a tamdaw kiyami, asu'asu' ku nikan ma. Sa idaw ku hiya, ku tangniawpin. Mitaneng kaku tu acawa aku. Matangniawpin ku acawa aku. Namikilakil kaku naayaw a lipay. Pakan han aku tu kilakil. Tusa a demiad mukan kami tu tiya kilakil. Nataising cinida. Mahica kakapah nu hiya nu misu, tu sietang nu misu sa ana. Pasubana' sa kiya hiya, kiya ising cinida. Cinida sa, nahica ku kanen nu misu? Pina sa tu ku tabu ku nikan nisu tu sapayu san? Na 230 naayaw a lipay sa, ayda sa 120 tu, hamahini sa kiya ising. Maapa kisu haw, pina ku nikan nisu tu sapayu san? Usay kan kaku tu sapayu ne. Cacay ku nikan naku tu sapayu sananal ta sa ana. Taluma' sa tu ku acawa aku sa, pasubana' takuan. Isinaw, tatenga'ay kisu a ising ne sa ana. Maicaan aku sa, hatida tu ku sietang nu maku sa ana. Tatenga'ay hakiya sa kaku sa. Tatenga'ay yu ni hiyan, nisinan tu nu maku. Tulu a lipayan, 120 san ku sietang nida. Sa mimelaw sa kaku tu hiya, anu paceba'ay tu kina mahini sa. Mimelaw kaku tu nu hiya, nu wanglu te. Haw, tatenga'. Ina mahini u kilakil haw. Anu papah, u papah niya lulang. Lulang han nu mita ku haw hiya ma. Ku caay kiya kilang nida, lulang han nu mita. Ya heci sa u kilakil ma. I kasienawan kiyami haw. Caay, i lalud sa, i lalud sa yadah ku hiya, ku kakatabayuan. Itini i Toing tabayu kami ne. Makatukuh kami i Kilung misalul. Ya acawa nu maku matineng minem, matineng mitungas sa, matineng mihiya tu nu palingat kiyami. Hang, tatenga'ay a hiya, a wawa nu Sakidaya ku acawa nu maku sa. Itini nipinanam nu maku tu yadahay nu hiya kiyami haw sa. Musakamu tu ku cabay nu maku, anu musakamu kisu tu nu hiya kiyami haw, nu pakwa, amana kasikamu tu nu pakwa, kau nu tatenga'ay tu a kamu. Hang, ya mahiday ya hiya kiyami haw, hamahiday kiya kamu nu cabay nu maku sa. Mahida hay mitengil takuan tu canacanan a hiya. Wah, nay kuhni kiyami haw. Sadikuday a kamu nu maku kiyami haw, anu mikilim kamu tu lami' nu hiya, nu canacanan umahan kiyami haw sa, anu mibanaw kamu han, anu mibanaw kamu, lawlaw han nu mibanaw kiyami. Anu siha kiyami haw, sipawmu, baka hitu. Nisiwdukan nu taw kudaan haw. Katineng mikilim tu hiya, tu i kalay a lami', amana paceba' san. Anu pacikah han nisu san, takal kiya mahida ya hiya kiya bulang kiyami haw, u paw han nu Hulam, bulang han nu mita ma. Anu sibulangay tu haw, kanca nisiwdukan nanay nu taw. Caay ka sipaypay ku taw tu mahini u suman hay kiyami haw. Hatini tu ku ni nabalucu' naku pasubana' tamun. Haw, hakapah han tu ku udip namu. Kukay.